Soghi bhârâ' duwâ' itu. Mangkana, bhânding ko' paghi' amè' pola dhâddhi orèng soghi. Iyâ, rowa. Pabânnya' amalla. Dhâddhi malè bhâjâ sè nolong abâ' salamet. Iyâ. Mon bâ'na soghi malolo, amalla korang, parcoma kèya, Odi. Parcoma kèya. Ayo. Oh. Tao, coba dia. Coba dia. Kakon bâ'ân. Wah, kakon bâ'ân dhiyâ. Boh. Sini lah ketemu dia lah. Wah. Ayo. Bân ngèdhing kabhâr? Iyâ. Sapa? Bân jemaah. Wah, engko' ngèrè, Bâ', engko'. Lah, iyâ, mangkana bân berarti ta' andi' lakor, ya. Bân berarti ta' ngèdhing kabhâr. Iyâ. Bân tao kan engko' Dias? Iyâ, iyâ. Tao. Gokil. Boy, Satria rowa sukses. Aduh, dhâddhi kepala tukang aspal. Aduh. Main-main deh, ayo. Ayo, ayo. Sapa tao mè' bi' pèssè. Iyâ, lu, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ya. Ayo, ya. Bi' pèssè umpama sèketan udah berjaya kosong. Kan nyaman. Iyâ, iyâ, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ya. Longghu, longghu. Oke. Oke, oke. Masuk, longghu, masuk. Oke. Oke. Bah. Apa? Pak Dias. Oke, oke. Iyâ. Iyâ. Oh. Kaulâ ngibâ salam. Salam? Oke. Dhâri sèra? Kaulâ ngibâ salam. Bâ', ènggi, dhâri sèra? Bi' salam. Bâ', maksodda kan bâdâ salam pramuka, assalamualaikum, salam manis, salam cinta. Salam dhâri sèra? Bâ'. Ada, mbok, ya. Mbok, ya. Nèka, kaulâ bi' salam. Bâ', maksodda salam dhiyâ kan salam sejahtera, assalamualaikum. Dâ'remma ra, dhiyâ? Bâ', bânnè salam alaikum, bânnè salam manis. Bâdâ ma, Wa'? Oh, iyâ. Abhâreng Salam. Abhâreng Salam. Oke. Bulâ Salam. Bâ', salam napa? Hai, salam hormat. Bâ', iyâ, bâ', iyâ, bâ'. Salam, Salam. Nèka nyamana Salam. Oh, nyamana Salam. Ah, nèka Salam. Salam. Kan jhân bi' kaulâ. Lambâ', lambâ', coba dingai. Lambâ', ghârâ. Eh, eh, hai, ghârâ, hai, ghârâ, hai. Ah, dhiyâ sè ghi' noro' ludruk towan gendhâng-gendhâng. Ya. Oh. Ya, Dok, ya. Sè ludruk ghâ pas rempa' èkacècè' gendhâng. Wah, betul, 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 betul. Iyâ, iyâ. Pon enga', pon. Mon ka nyaman ta' enga', enga' ka lampang, nah, sènè sè kacècè' gendhâng. Ah, belong. Ènggi, lambâ' mancong. Ah, ènggi. Mancong gendhâng nyorot. Ènggi, ènggi. Marè kacècè', Bang. Salam. Longghu, longghu. Ènggi, ènggi, ènggi. Ènggi. Anda lah buka. Anda lah buka. Ayo, buka lu. Oh. Orè longghu, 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 longghu. Oke, oke, oke. Ayo. Oke. Oke. Boleh, oke? Boleh, oke? Boleh. Boleh, oke? Ha. Aduh. Aduh, ta' temmo, Us. Anu, mon cè' judhu ta' temmo. Wah, ta' temmo. Duh. Anu. Bhender ya, anu, èangkat. Oh, ènggi, alhamdulillah, kaulâ ampon nèka samangkèn jadi ketua aspal. Aduh. Bagian katowan, kepalan. Ah, nangghu' aspal, beddhi, bâto, kèrèm. Oh, nyaman, Bos. Nyaman. Nyaman. Nèka minta aspal, Yan. Hah? Minta aspal. Bapak ya aspal. Muanna bâgi rata. Hei. Aduh, entah, ada dia macamnya. Ada. Ini, jok. Tentang burung, kan? Ah, mulai, anu, lebar. Main, ya. Main, bela. Mon terro rata'a sajjhâna ta' osa aspal. Apa nama? Salender nganggur kaulâ. Main lebih pepek. Wah, anu, ada bangker cat, Pak. Tak apa-apa, kan, ya. Saya punya triplek. Ya, ta' nyaman, Cok. Pian, ngopi, ngopi. Ngopi, ngopi. Ngopi, ngopi, ngopi. Wah. Ngopi. Jhâ' nis-manis. Jhâ'. Karena jhâ' paè', jhâ' paè'. Jhâ' paè', kok jhâ' nis-manis? Saya, wah. Ngomong kalau, "Di, apa ada?" Apa ada? Ada, ah, ada ini. Paè', ini. Ini nggak manis. Oke. Wah, oke. Mapan. Tuh. Anu, apa? Maya belum? Maaf. Belum. Di, kaulâ biasa ghi nga' nè karèng soghi. Oke. Nè', binè' èntar anu nèko ka dâjâ, nah. Bâdâ rèng aparlo. Oh, cinta apa apa nanti kak apa lo? Bâ', kaulâ nèka ghi bâ kassa' kabbhi. Mon ta' sala, du ton satengnga ghi bâ kabbhi. Rèng soghi, Bon. Biasa, rèng soghi nèka kaulâ. Bâ'. Makin ta' akarè sakilo kan, apa? Sobung ya bersih. Tapi kok curiga, kok curiga. Biasa, rèng soghi. Masa sasèndo' dusèndo', sobung karèn. Bâ', mon nèka karè èbilis sara. Aduh. Sobung sakalè. Sobung sakalè, rèng, aduh, soghi kodhu ikhlas bâghi ka kabbhi. Aduh, kan lu. Anu, ngapa? Anu, tak ada gula, paè'. Tak kenapa, pokok ngopi kan. Kita ngopi, Bon. Paè', Bon. Paè', Bon. Nyaman dia. Ada gula. Anu, mè' kencing manis, mau nya'-bânnya' gula. Ya, rowa. Eh, ta' paè'. Seperti pada kopi. Iyâ. Seneng kejadian. Wih, rowa. Orang ngapa murah? Wah, ko'? Kanca ko'. Eh, but. Dia pun ngalkan, nanti ngalkan lah. Ngalkan. Bâ', bulâ ghi' bhuru karè ningkuk. Kenapa? Adi' kan lambâ'ân ghi. Biasa, rèng soghi. Oke. Wah, rèng nyaka è budiân kan pakarangan lèbâr, sabâ. Oh. Nyaka. Wah. Nyaka din orèng terus nyaka. Bânnya' rèng nyaka. Ètombui kopi kakabbhi. Wah. Oh. Iyâ, rèng mungkin soghi. Soghi. Anu, mangkok ini beli. Iyâ, ini tuh, Bos. Gimana? Ah, kopi sobung, Bon. Ini kopi karèng kabbhi. Masa ada ya tongganan, nah, anu, sasèndo'. Sobung. Ghi, ka mon ta' sala, du kintal, tello'an. Oh, kintal, nah, kintalan. Pas ta' asèsa sasèndo' kanan. Nah, iyâ, iyâ. Ini lah, Bos. Ulang, Bos. Laènna sobung. Laènna kopi. Laènna kopi na bon. Até, sobung ya? Oh iyâ. Apa? Ya ta', ini ta' apa-apa. Gini lah. Apa? Sobung kakabbhi. Iyâ, Pak. Preman. Anu, boy, nangani nèka, samangkèn bânnya' panyakèt. Kaulâ marè pon survei-survei ka rowa, anak buah rowa. Sè senneng ngopi kaulâ, kabânnya'an dârâ tèngghi. Ah, pastè ngènom nès-manès, kencing manis. Nah, iyâ, bhender. Enggak, iyâ, enggak. Oh. Ah, pon, bungok tor caturna, boy. Oh, enggak. Oh, soghi nga' dia. An, kakabbhina bâi. Kopi saya lah. Dong, Bang, Bang. Apa, Pak? Apa? Ini beli apa nih? Dong. Bu'un, ghita' dâteng, tojju' dâ. Bu'un, ghita' dâteng, ya? Ta' dâteng, long-nolongi kapal, Bro. Oh, long-nolongi. Ya bhender kan, kaulâ apa lagi lah? Long-nolongi kapal, Bro. Jadi ta' co-ngoco long-nolongi yang ku. Ini kan saya lah. Anè ka anak buah kaulâ. Anak buah, nu. Soron. Soron, nu. Bâh, bagian apa nèka? Kaulâ kan ta' pèra' aspal usaha. Aternak polè kaulâ. Ternak, nah. Bânnya' ternak. Aternak napa, sampèyan? Olar centong. Olar centong, cè' mainan. Wah. Ka rowa mon kerrep ngèkè'. Matè kaulâ. Matè. Oh. Waduh. Bâru bâi biyasa. Mangkana kaulâ anu nèka. Oh. Polè, Mak? Wah, olar centong nga' kaulâ bânnya' sè matè ceppet nèka. Apa? Oh, ceppet, Bang. Kapan apa nih? Esa. Olar yang biyasa bânnya' matè. Ah. Lebih kebal, ya. Kebal, kebal. Nèka ma' pèlak neng-enneng malolo, ma' ta' apa, Pak? Wah. Nino matè, lopot teppa' ka rondap. Wah, mangkana neng-enneng malolo. Nèka mungkin efek kaghi'. Tapè marè kaulâ sedot-sedot. Marè, nèka keng bhâghus palakon. Polè, Mak? Bhâjjhreng, tekun, nèka parlo contoh, sèra bhâi lah. Lakowan apa bhâi, contoh nèka. Kadhung alako tekun nèko. Ya, tapè mon soro ngobu olar centong, enten kaulâ ghi ya. Nah, tunggu dulu ya. Nèko, nèndâ alako lagi ya. Ya. Wah, ceppet, buru. Enggak, panyolan. Panyolan. Nèka pèra' ngancu. Nah. Ngancu, ngancu apa? Cèlèng. Hah? Aku cèlèng. Bo, nyaman. Iyâ. Bâh, cèlèng bâ'na kan ghâmpang. Ka bâ'na bâi sangko nèko, pirang, Pak? Apa? Kumarang, kumarang ceppa' dia deh. Cèlèng. Yang cèlèng ta' ceppa'. Berapa? Lecot. Iyâ. Apa dia? Aduh, boy. Hah? Berapa? Berapa dia? Oh. Termasuk nèka hebat, Ki. Hebat nèka. Hebat, hebat. Iyâ lah, Jong, ngasa' lah. Dan konè, bu'un, anu, apa sakè' dapor? Perna dâteng ghâbây lah, kok, ya? Boleh, Jong. Iyâ lah, boleh, Jong. Boleh, Jong. Oh. Anu, capo' ngènom rondap, bânnya' kan dulu apa? Ah, ada, ada. Marè kaulâ ngènom yang dukan, marè. Dia ta' santai. Ta' apa, nyaman. Ta' apa-apa, kau. Apa? Yang penting modelnya. Oke, nyatoran apa ini? Nggih. Nyatoran aspal marè, mon jalan-jalan. Anu, kaulâ ka kanjâ la nompa' kol, bisalan. Nompa' kol? Oh, ta' alako. Nah, ta' nemmo lako. Dhâddhi, mon aspal alako, noro' awal ka tokang sèram. Nèka kebetulan marè nèka. Anu, neng, napa? Sè daerah Banyuwangi kaulâ. Wah, nyaman. Ngèrèm aspal ka kassa'. Aspal ladu tangki. Truk tangki. Kaulâ lagi salah macet, pon. Bâddhâna nèka mon ta' sala 70 truk. Mau, ya, bhender. Ah, empèyan kan nèka dhâggi' alako kassa'. Sip, ini. Karè bârâmpa arè? Bunten, pèra' ngemba' arowa, ngako kan bandira anu motor pèra' buang. Awi-awi. Heeh. Palakona, pèra' kan apa udah? Lako kèya mon pas tabrakan, membantu jalannya lancarnya lalu lintas. Paghâmpang. Paghâmpang. Paghâmpang lah, kon berani kok canteng. Amal, amal, amal. Bâh. Sino aku nambah orang, sino nabri, minta beri. Ya. Kan kaulâ biyasa mending soghi kan nga' nèka. Oh, soghi, nèka ko anu malolo, tadâ' malolo. Kira anu amal, kan. Anu, nah. Anu, ghellâ' nompa' kol, molè ya, woi. Oh, anu, angkutan, Bok Jo. Oh, bhender nèka. Napa kamu? Kalau makan dulu, Pak. Ki ngojek. Ngojek, nah, ghellâ', bârâmpa. Bârâmpa. Bân, lu koloan, yo. Iya, nih. Lu koloan. Oh, kaulâ-kaulâ, majâr pajek. Sabo kan bor-lebor. Aduh. Kata ri sè nagi pajek bânnya'. Berri' lebbi bi' kaulâ. Ini gak salah, Wan. Kenapa? 20-an kan nèka pon. Ah, sip. Pèra' ghâbây majâr kol, bâli. Kol 5000, dah. 5000. Beli na ghâmpang tadi. 15 ya, kenning kabelli rokok, napa? Bellum majâr pajek. Majâr, sè saloke' padâ sè takèr 3 juta satengnga kaulâ. Saloke'. Majâr 5 juta kaulâ. Iya, lebbi. Lebbi, kala' sè nagi. Oh, awi kaulâ. Soghi. Sè kabeh bi' dubol aja penting ikhlas. Ti naon? Kaso'on kaulâ. Bagaimana, Pak Dias? Bâh, ta' dântè' anè' binè'. Ya, Din. Ya, Din, kapan, Din, kapan? Saya gi' emok-emok polè, emok polè. Ti naon, ghâmpang, Bon. Ghâmpang, Bon. Oke. Maaf, ta' nemmo napa, Ki? Napa? Nggih, nggih. Napa? Enga', rempa' polè lo, truk, ke? Ya. Nggih, nggih, nggih. Bolowan. Hah? Ini di bolowan. Di bolowan. Apa, apa? Kopi, cek. Wih. Kopi. Ini di bolowan, ya? Di bolowan. Ada di bolowan. Iya, 20-an. Mon 20, nolla bârâmpa? Dua. Mon dua, 200. Hah? Dua, 200. Ya, tello'an. Tello'an. Tello'an 2000. 2000. Ada tello'an. Lu mana nolla mi ghâgghâr polè. Ghâgghâr polè, ya. Jadi mara polè mesti ghâgghâran nolla. Eh, mi lopot lah. Apa dia? 2000, polè mana, Pak Dias? Kan 20. Kan 20, mana ya, Mas? Sementara polè, ya, kalau bisa, kok. Kopi bhâi bânnya' alasan, sè ko sibuk anu. Ada kabelli apa 2000 lah? Sibuk nama, itu beli apa dia? Ini kabelli manisan bhâi ada. Ya, maju dah. Bhâi dah. Wah, apes. Hari ada tempat dong, Pak Dias, piring kopi. Berapa ya? Enak nyaman, soghi. Aro kan soghi kan. Amal lah tak ada. Percuma nga' rowa. Keng nga', coba ingat. Ibu dulu, Pak. Hah? Ibu dulu. Ya, 2000, ya apa? Ya, 2000. Apa lah, tak masalah. Tapi cara aja dulu. Ayo, ayo.